येशू यरीहो शहरग्‍याम फेप्‍बान मुबा। थेरी जकैयास भिबा फ्‍युक्‍पो म्‍हि गिक मुबा। थे तिरो दुइबा म्‍हिगदे न्‍हङला मुल म्‍हि मुबा। थेरी थेसे येशूदा खाल भिसी च्‍याबारी छ्‌याइजी। तर म्‍हिला हुलसे लमा थेसे येशूदा आम्राङ्‌नी। तिग्‍दा भिसम थे मेबा मुबा। थेतबासेलमा येशूदा च्‍याबारी थे ङाच्‍छा ङाच्‍छा यार्बान निजी। अञ्‍जीरला तोङरी क्रेःसी, तिग्‍दा भिसम येशू थे ग्‍यामसेन फेप्‍बारी छ्‌याइबा मुबा। थेरी धोखबाहेन्‍से येशूसे तोरपट्टि स्‍हीसी जखायसदा, "जखायस, ए योनान मार फाप्‍सी खउ, तिग्‍दा भिसम तिनी ङा एला दिमरी चितोःबा मुला" भिसी सुङ्जी। जमाहेन्‍से जखायस ताङ्सी मार फाप्‍सी येशूदा फ्‍याफुल्‍जी। चु म्राङ्बा म्‍हिगदेसे, "चु म्‍हि मी पापीला दिमरी डोम्‍बो दोसी निजी" भिसी येशूला तामगन लजी। तर जखायससे, "प्रभु, दाहेन्‍से ङाइ ङाला गङसल धन सम्‍पत्ति प्राङबो म्‍हिगदेदा पो लसी पिन्‍ना, ओच्‍छे ङाइ खालैदेन ठगब लसी किन्‍बा मुसम थेदा पोपली ल्‍हाना दोःसी पिन्‍ना" भिसी भिजी। जमाहेन्‍से येशूसे थेदा, "तिनीहेन्‍से चु दिमसे थार्बा याङ्बा मुला, तिग्‍दा भिसम जखायसनोन अब्राहामला सन्‍तान हिन्‍ना। परमेश्‍वरसे पुइबा म्‍हि म्‍हाबागदेदा म्‍हाइबारीदेन थार्बा पिन्‍बारी खबा हिन्‍ना" भिसी सुङ्जी। आमेन। परमेश्‍वरसे महिमा, प्रभुदा महिमा तगै। चु जखायस भिबा चा म्‍हि खाल हिन्‍ना रो? चु चम फ्‍युक्‍पो म्‍हि। चुसे ज्‍यना के लसी चाहिँ नि धन सम्‍पत्ति कमाइदिबा आहिन। चु चम तिग चीम, सरकारला तिरो, क्‍लेला तिरो किन्‍बाग्‍यामसे थेसे ल्‍हाना ल्‍हाना पैसा ह्रुप्‍सी मामी थेला चाहिँ नि थेसे थेला मिनरी जम्‍मा लजिम ह्रुस्‍युगो। अनि तर चुरी तिग मुला, थेसे येशूदा खाल चीम भिसी च्‍याबारी म्‍हाइजी। जखायसला सेमरी चा घोडगी ताम मुबा। येशू भिबा चा नाब्‍यङसे थेःबा मुबा, तर मीसे चम म्राङ्बा आरे। अनि थेला सेमरी चम ङाइ धारेम तिरेकुनु येशूदा स्‍याप्‍नान तोःला, येशूदा ङाइ ह्रुप तानान तोःला भिबा चा थेला सेमरी मुबा। चुरी ङाइ तिनीला बचनना शीर्षक चम तिग मुला भिसम, खानङ इच्‍छा थेरी उपाय मुला। य्‍हाङला इच्‍छा मुसम खालै म्‍हिसे य्‍हाङला क्‍याम घाला आखम। य्‍हाङसे पाङ्‌मुला नि, ङादा चम येशूदा विश्‍वास लबारी सेम मुबा। ङाला नाम्‍साला चाहिँ नि ह्रोसे ङादा क्‍याम घाजी। ङाला आस्‍याङसे, ङाला आमासे, ङाला आबासे, है, ङाला घोडगी चु अफिससे, ङाला चाहिँ नि चु हाकिमसे, ङाला ह्रोसे ङादा चाहिँ नि प्रभुदा विश्‍वास लबारी आपिनी भिसीमा य्‍हाङसे पाङ्‌मुला। तर आहिन, खानङ इच्‍छा थेरी उपाय मुला। जक्‍कैदा येशूदा ह्रुप तबा चा थेदा इच्‍छा मुबा, थेदा अप्ठ्यारो तबा चा तिग भिसम थेला ल्‍हुइ, थेला चु शरीर चा मेबा मुबा क्या, मेबा मुबा। तर येशू खाना खानङ निमुला, थेरी म्‍हिला हुलगदे ल्‍हानान प्राप मुबा, तर जक्‍कैदा चम ह्राङला इच्‍छा मुसम प्रभुदा विश्‍वास लबादा खालैसे क्‍याम घाला आखम। चुरी ङाइ घोर्सम ताम मुला, चु जम्‍बुलिङरी थरी सोमला म्‍हि मुला। चु जम्‍बुलिङरी थरी सोमला म्‍हि मुला। घोडगी चा म्‍हि खालम चीम, थरी गिला म्‍हि चा य्‍हाङदा येशू भिबा तोनोन आतोः। य्‍हाङदा येशू भिबा चा प्रभु भिसैतेनोन अथवा येशू भिबा चा म्‍हि य्‍हाङदा तोनोन आतोः भिबा चा घोडगी थरी गिला म्‍हि मुला। अनि थरी गिला म्‍हि चम खाह्रङ् मुला? येशू भिबा खाल चीम, येशू भिबा चा खाल चीम, य्‍हाङ झन धारेम घोगे म्‍हन्‍जी भिबा चा घोडगी म्‍हि मुला। अनि अर्को थरी गिला म्‍हि चा खाह्रङ् चीम? येशू य्‍हाङदा तोःला। येशूदा य्‍हाङसे विश्‍वास लनान तोःला। येशूसे य्‍हाङदा पापग्‍याम फेना लस्‍युला। येशू य्‍हाङदा तोःला भिबा चा म्‍हि मुला, थरीगी चा। थरीगी चा येशू य्‍हाङदा आतोः भिबा चा म्‍हि मुला। थरीगी चा येशू हाला चीम भिबा चा म्‍हि मुला। अनि थरीगी चा य्‍हाङदा येशू तोःला, य्‍हाङसे येशूदा विश्‍वास लनान तोःला भिबा चा थरीगी मुला, थरी सोम म्‍हिरी। तर चु जकैयास भिबा चा 1 नम्‍बररी आहिन, 2 नम्‍बररी पर्दिजी। येशू हाला चीम भिसी चाहिँ थेला सेमरी चाहिँ घोगे मानमा जिम लुसीगो। थेह्रङ् तसी मामी जक्‍कै चा येशू भिबा हाला चीम भिसी सेमरी म्‍हन्‍सी येशूदा च्‍याबाला लागिरी तोङरी क्रेःजी। खानङ इच्छा थेरी उपाय। जक्‍कै छोङमान छोङमान ङाच्‍छा ङाच्‍छा निजी, अनि अञ्‍जीरला तोङरी क्रेःसी मामी अञ्‍जीरला ल्‍हाप्ते झक्‍की घ्रेन तमुला, झक्‍की नाख्‍ली ह्रङ्‌बा तमुला अञ्‍जीरला ल्‍हाप्ते चा। अनि थे झुप्‍प तबा थे अञ्‍जीरला तोङ न्‍हङरी निसी मामी थे ल्‍हाप्ते न्‍हङरी निसी लासी मामी थेसे येशूदा च्‍याजी। तर येशू चा थे तोङला टारी येशू ज्‍योङ्‌सी तोरपट्टि स्‍हीसी, "जकैयास, ए मर फाप्‍सी खउ" लुसीगो। जकैयास छक्‍क पर्दिजी। जक्‍कैदेन येशूला ह्रुप खाइमै तबा आरे, तर येशूसे जक्‍कैला मिन थासी, मिन किन्‍सी, "जकैयास, ए मर फाप्‍सी खउ" सुङ्जी। तिग्‍दा भिसम चु जम्‍बुलिङरी मुबा 7 अरब भन्‍दा ल्‍हाना म्‍हि मुला, थे जम्‍मान म्‍हिला मिन येशूदा था मुला। येशूदा विश्वास लबा अथवा येशूदा विश्वास आलबा जम्मान म्हिला मिन येशूदा था मुला। अनि जकैयास थे तोङग्याम फाप्सी मर खजी। अनि येशूसे तिग सुङ्जी, "जकैयास, ए मर फाप्सी खउ। ङा एला तिमरी चितोःला, चितोःबा मुला" भिसी सुङ्जी। लुसीगो। चु य्हाङला नेपाल य्हुल्सारी मुबा जम्मान नेपालीगदेला तिमरी, नेपालीगदेला सेमरी येशू स्युबारी म्हाइबा मुला। तर म्हिगदेसे जे थे सेमला म्राप ठ्वाङ्बा आठ्वाङ्बा थेन्ना इच्छा हिन्ना। तर प्रकाशला 3 अध्यायला 20 पदरी मुला नि, "ङा एला म्रापरी राप्सी मामी ङाइ ढ्वाक ढ्वाक लला। खालैसे ङाला आवाज, ङाला ताम सान्सी मामी थेसे म्राप ठ्वाङ्जी भिसम ङा एला न्हङरी खला, ङा ए न्हङरी चिला। अनि एदेन ङा चला, एसे ङादेन भोज चला, अनि ङाइ एदेन भोज चला" सुङ्मुला। भोज भिबा चा संगति पाङ्गेले, संगति लला भिउ सुङ्मुला प्रभुसे। हेरङ तसी मामी जक्कैदा सुङ्जी कि, "जक्कै, एला तिमरी ङा नितोःला" भिसी सुङ्जी। अनि जक्कै फाप्सी खजी, खसी मामी मर फाप्सी येशूदा फ्याफुल्जी। येशूदा खुलुप तसी मामी लस्सो भिसी येशूदा जक्कैसे फ्याफुल्जी। लुसीगो आराधना लजी पाङ्गेले। अनि चु म्राङ्माहेन्से म्हिगदेसे ताम थाजी। थे जक्कैला वरिपरि चिबा म्हिगदेसे जक्कैदा आज्यबा म्हि म्हन्सी चिमुबा। जक्कै ठग हिन्ना, थे लोभी हिन्ना, थे धन सम्पत्ति लोभ लबा, क्लेला चाहिँ नि तिरो ल्हाना ह्रुप्सी मामी ते थान्बा, चु म्हि ठीक आहिन, चु पापी हिन्ना, चु अपराधी हिन्ना, चु ज्यबा म्हि आहिन भिसी नाम्साला म्हिगदे था मुबा। तर जक्कैला तिमरी येशू निमा सेबा माल्से म्हिसे तिग सुङ्जी? पापीला तिमरी ढोम्बो तोसी, पापीला तिमरी ढोम्बो तोसी येशू सेजी। येशू चम पापीला तिमरी सेसी मामी सेबा सोल्जी। कान चजी हर्मजिम प्रभु येशूमी, हट, येशूनन पापीला ह्रोजिम, येशूनन पापीला ह्रोजिम, पापीन जिम भिसी म्हिसे ताम थाजी। तर येशूसे म्हिगदेला ताम आसान स्युनी। तर येशूसे तिग लस्युजी? जक्कैला लागिरी येशू ज्योङ्गोबा हिन्ना। तर जकैयाससे, "प्रभु, दाहेन्से ङाइ ङाला गङसल धन सम्पत्ति प्राङबो म्हिदा ङाइ पोलासी पिन्ना। ते गङसल है, ङाला जति सम्पत्ति मुला थेला गङसल चाहिँ हाल्दा पिन्ना रो, प्राङबो म्हिदा ङाइ पोलासी पिन्ना।" लुसीगो। अनि हलाइदेन ठगब लसी किन्बा मुसम पोपली लसी, पोपली लसी दोःसी पिन्ना भिसी जक्कैसे पाङ्जी। तर येशूसे जक्कैदा, "ए जक्कै पापी, एसे पैसा ल्हाना ह्रुप्जी, एसे पैसा थान्जी, एसे पाप लजी" सुङ्बा आरे। तर येशू जक्कैला तिम न्हङरी सेसी जक्कैदेन स्युसी सेबा सोल्बा बेलारी, चबा बेलारी जक्कैला सेमरी चम पवित्र आत्मा परमेश्वरसे थेला पापला कायल लस्युजी, थेला पाप ओन्स्युजी। "ए जक्कै, ए पापी हिन्ना, तारे एला तिमरी प्रभु येशू मुला, परमेश्वरला झा प्रभु येशू मुला, एसे एला पापला स्वीकार लउ। तिनीन एला मौका हिन्ना, एला मौका न्हङगर आरे, रेङएन आरे, न्हङगर रेङएन भिसी एसे थाप्रान्गो।" तिनीनोन एसे येशूला ङाच्छारी एसे लबा पापला कबुल लसी क्षमा किन्गो, क्षमा लउ, क्षमा किन्गो, पाप स्वीकार लउ। एला सम्पत्ति एसे चाहिँ नि ठगब लसी कमाइदिबा सम्पत्ति चाहिँ एसे विचार लउ भिसी पवित्र आत्मासे थेला सेमरी के लस्युजी, अगुवाई लस्युजी। अनि जक्कै ह्राङसेन सुङग्यामसे पाङ्जी, प्रभु, ङाला गङसल सम्पत्ति जम ङाइ प्राङबो म्हिदा पिन्ना ङाइ। अनि हलाइदेन ङाइ ठगब लसी किन्बा हिन्सम ङाइ पोपली लसी पिन्ना भिसी येशूला ङामरी जक्कैसे पापला स्वीकार लजी। थेग्यामसे येशूसे तिग सुङ्जी? हिन्ना, एसे पिन्नन तोःला, ए पापी हिन्ना, ए ठगब म्हि हिन्ना, ए ज्यानमारा हिन्ना भिसी येशूसे आसुङ्नी। तर येशूसे पोजिटिभ ज्यबा ताम सुङ्जी। येशूसे तिग सुङ्जी? चु तिमरी थार्बा याङ्बा मुला। आमेन। चु जक्कैला तिमसे थार्बा याङ्बा मुला। चु तिमरी मुक्ति खबा मुला। स्वर्गग्यामसे, परमेश्वरला राज्यग्यामसे चु तिमरी मुक्ति खजिन्जी, थार्बा याङ्जिन्जी। अनि जक्कै तारेहेन्से एनन अब्राहामला झा तजी। हालेलुया। अब्राहामला झा तजी। लुसीगो, य्हाङसे पाप स्वीकार लबा माल्से, य्हाङसे लबा आज्यबा गेगदे य्हाङसे पश्चाताप लसी मामी य्हाङसे स्वीकार लसम, परमेश्वरसे य्हाङदा तिग सुङ्बा दिम? ए परमेश्वरला झा तजी, ए स्वर्गला राज्यला अधिकार एसे याङ्जी, एला पाप क्षमा तजी, प्रभुसे सुङ्स्युला। तर कते म्हिसे पाप लुसी थान्ना, आज्यबा के लला, लसी थान्ना। लुसीगो, म्हिदा से मुला, म्हिला पैसा चसी आपिन मुला, छेकाते आफा मुला, पसलरी उधारो चमुला, पसलरी प्लिक तोसी आनिमुला, अनि य्हाङला विश्वासीला विरोध तमुला। चु विश्वासी य्हाङला पसलरी च्या थुङ्जी, म्ला भोर्जी, स्या भोर्जी, छिगु भोर्जी, पैसा आपिनी, स्कुलरी फिस आपिनी, हा? पैसा पिन्तोःला भिसी तिग्लापट्टि यार्सी यार्सी निमुला थे। य्हाङसे गवाही न्होङ्ना लला आदे। य्हाङसे परमेश्वरला गवाही साक्षीगदे न्होङ्ना लला आदे। य्हाङसे इमानदारी साथ फातोबा ग्लारी फातोजी, किन्तोबा ग्लारी किन्तोजी, पिन्तोबा ग्लारी य्हाङसे पिन्तोजी। तिग्दा भिसम य्हाङ य्हाल य्हालला सन्तान हिन्ना। हालेलुया। य्हाङ तोप तोपला सन्तान आहिन। य्हाङ य्हालला सन्तान, य्हाङ ज्योतिला सन्तान हिन्ना। य्हाङ तोपला सन्तान आहिन। तोप तोपला आहिन। य्हाङ परमेश्वरला झा झामे हिन्ना। अनि जक्कैसे तिग सुङ्जी? प्रभु, दारे ङाला सम्‍पत्तिला टे ङाइ पोलासी पिन्‍ना। लुसीगो, पवित्र आत्‍मासे जक्‍कैदा है, आत्‍मा न्‍हङरी के लसीमा मी जक्‍कै कायल तजी। थेहेन्‍से जक्‍कैला शरीर चा मेबा मुबा, जक्‍कैला शरीर मेबा मुबा। थे नोबा आरेबा, थेसे येशूदा म्राङ्बारी आखम्‍नी। तर थेसे उपाय रच्दिजी, ङा तोङरी क्रेला। लुसीगो, गाते म्‍हिसे शनिबार तिग चर्चरी आखबा नाना भिसम, शनिबार चर्चरी खाइ भिबा? घोडकी के पर्दिजी? हाँ? भेटी इबोदा भेटी आतानी? संगतिरी खाइ भिबा? चु ताजी, थे ताजी, ङा खाल आम्‍याङ्नी? आहिन। जक्‍कैसे हार लसी चाहिँ नि तोङरी क्रेजी। य्‍हाङसेन परमेश्‍वरला सेवा संगतिरी प्राबा बेलारी जस्तोसुकै बाधा खसैनोन थे बाधा य्‍हाङसे पन्छैदिसी थेदा य्‍हाङसे चाहिँ नि उलासीमा मी य्‍हाङ प्राणन तोला, परमेश्‍वरदा महिमा लनन तोला। लुसीगो, जक्‍कै पापी म्‍हि तमा थे ल्‍हानान मुबा, तर जक्‍कैसे म्‍हिदा आच्‍यानी। जक्‍कैला बारेरी गाते म्‍हिसे ताम थाजी, येशूला बारेरी गाते म्‍हिसे ताम थाजी, तर जक्‍कैसे म्‍हिदा आच्‍यानी, प्रभुदा जेक्‍केन थेसे च्‍यासी। अनि य्‍हाङसे म्‍हिदा च्‍याबा आहिन। गाते म्‍हिसे चर्चरी खमुला नि म्‍हिदा च्‍यामुला। चुसे ङादा चोरङ पाङ्जी, थेसे ङादा ओरङ पाङ्जी, ङा चु चर्चरी आखा, ङा स्‍य्‍हान्‍दो चर्चरी निला। लुसीगो। खान्‍दमा चर्चरी निसैनोन य्‍हाङला ताम थाबा म्‍हि तला मारे, आइनोन? खान्‍दमा चर्चरी निसैनोन य्‍हाङला म्‍हि थाबा म्‍हि तामुला, ताम थाबा म्‍हि तामुला। तर म्‍हिदा य्‍हाङसे च्‍याबा आहिन, य्‍हाङ चम इमानदारी तातोःजी, य्‍हाङ ज्‍यबा तातोःजी, य्‍हाङ असल तातोःजी, य्‍हाङ प्रभुला ङामरी चितोःजी, प्रभुदा य्‍हाङसे च्‍यातोःजी, म्‍हिदा च्‍याबा आहिन। जक्‍कैसे म्‍हिदा आच्‍यानी, जक्‍कैसे प्रभुदा च्‍याजी। अनि प्रभुसेन जक्‍कैला परिवारदा स्‍हीजी। लुसीगो, कति म्‍हिसे प्रभुला विषयरी ताम थाजी। च्‍यागो, पापीला तिमरी ढोम्‍बो तसी निबा, चु प्रभु येशू पापीला तिमरी ढोम्‍बो तसी निबा। तर प्रभुसे थे म्‍हिला तामगदे आसान स्‍युजी। तर प्रभुसे जक्‍कैला समस्या, जक्‍कैला पाप, जक्‍कैसे मुक्ति याङ्तोःला, जक्‍कैसे चाहिँ नि थार्बा जुनी याङ्तोःला, पापग्‍याम थेदा फेना लतोःला भिबा चा परमेश्‍वरला टार्गेट, येशूला टार्गेट चम जक्‍कैला विषयरी मुबा। थेहेन्‍से जक्‍कैला तिमरी येशू स्‍येजी। हालेलुया। येशूसे सामरी स्त्रीदा ह्रुप ता स्‍युजी। सामरी स्त्री घोडङा घोडङा फा ताजिन्‍बा है। थेह्रङ्बा चाहिँ नि दुनियासे हेला लबा सामरी स्त्रीदा हर लसी येशूसे ह्रुप ता स्‍युजी, लुसीगो। थेह्रङ् तसीमा मी य्‍हाङसेनन परमेश्‍वरला महिमा लतोःला। य्‍हाङला नाम्‍सारी मुबा पापी, आइरासे ङ्‌योइबा, चिसे ङ्‌योइबा, जम्‍मान नाम्‍साला म्‍हिसे हेला लबा म्‍हिदा य्‍हाङसे निसीमा मी ह्रुप ततोःला। आमेन। य्‍हाङसे थेह्रङ्बा म्‍हिदा ह्रुप ततोःला। नाम्‍साला म्‍हिसे हेला लबा, है, जम्‍मान इष्‍टमित्रगदेसे हेला लबा, चु के लाग आदि भिसीमा सी म्‍हिसे हेला लबा म्‍हिदा य्‍हाङसे निसीमा मी य्‍हाङसे थेन्‍दा माया लसी हाप क्‍वाइसी च्या कपनाङ पिन्‍सी थेला चाहिँ नि मिग्‍ली फ्‍याजी भिसम थे प्रभुरी खला। थेह्रङ् तसीमा मी य्‍हाङसे परमेश्‍वरला महिमा लतोःला। हालेलुया। अनि म्‍हिगदेसे येशूदान बिरोध लजी, "च्‍यागो, प्रभु तसी पापीला तिमरी चाबारी निजी।" तर प्रभुसे थेनीगदेला वास्‍ता आलनी। जक्‍कैला परिवारदा येशूसे महत्त्व पिन्‍जी। जक्‍कैला परिवारदा येशूसे महत्त्वपूर्ण समय पिन्‍जी। य्‍हाङसेन य्‍हाङला, है, य्‍हाङसे लातोःबा महत्त्वपूर्ण के तिगै हिन्‍ना, हैन? य्‍हाङसे म्‍हिला पैसा ओसन चला आदे। य्‍हाङसे म्‍हिला पैसा ओसन चला आदे। य्‍हाङसे फातोःबा ग्‍लारी फातोःजी, किन्‍तोःबा ग्‍लारी किन्‍तोःजी, पिन्‍तोःबा ग्‍लारी पिन्‍तोःजी। य्‍हाङ क्‍लियर ततोःजी। थेह्रङ् तसीमा मी जक्‍कै तोङरी क्रेःजी। तर य्‍हाङनन परमेश्‍वरला आराधनारी क्रेतोःबा, परमेश्‍वरला प्रार्थनारी क्रेतोःबा, स्तुति प्रशंसा लतोःला। येशूला ङाच्‍छा निसीमा मी येशूला स्‍य्‍हापरी य्‍हाङसे फ्‍या लसी प्रभुदा य्‍हाङसे आराधना फुल्‍तोःला, महिमा लतोःला। लुसीगो, य्‍हाङला नाम्‍सारी जक्‍कै ह्रङ्‌बा म्‍हि मुला। ङाला तिम ङामरी, य्‍हाङला तिम ङामरी, य्‍हाङला शहररी, य्‍हाङला य्‍हुल्‍सारी, य्‍हाङला छिमेकरी जक्‍कै ह्रङ्‌बा म्‍हि ल्‍हानान मुला। तर थेह्रङ्बा म्‍हिदा य्‍हाङसे ङोसेसीमा मी निसीमा मी थेन्‍दा य्‍हाङसे परमेश्‍वरला प्रेम लातोःजी। येशूसे लबा ह्रङ्‌बा प्रेम लसी थेदान य्‍हाङसे येशूदा ङोसेनन लतोःला, थेसेन मुक्ति याङ्तोःला, उद्धार याङ्तोःला। हालेलुया। धन्यवाद, परमेश्‍वरसे चु बचनरी मोलम पिन्‍गै, य्‍हाङ जम्‍मानदा पिन्‍गै। जय मसीह ह्राङदलो। जय मसीह, धन्यवाद। य्‍हाङला पास्टर रमेश तामाङ आप्‍ता ज्‍योदा प्रभुसे मोलमदोन स्‍युगै। साँच्‍चिन य्‍हाङला गुङरी शक्तिशाली वचन बस्‍युजी। प्रभुला शक्तिशाली वचन तिनी य्‍हाङला गुङरी खमुला साँच्‍चिन। य्‍हाङदाएनोन तिर्सना, य्‍हाङला सेमहेन्‍से जब प्रभुदा म्‍हाइबारी निला, जब प्रभुदा तेन्‍बारी निला, तब प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदाएनोन ङ्‌योइला। हालेलुया। य्‍हाङला सेम जा ततोःजी, हैन? य्‍हाङला सेमहेन्‍सेन प्रभुदा ङाइ स्‍याप्‍तोःला, प्रभु खाला हिन्‍ना भिसी जुन म्‍हिसे म्‍हाइला, थेला लागिरी प्रभु सदन तयार मुला। हालेलुया। प्रभुसे य्‍हाङ भेनदा मोलमदोन स्‍युगै।